Digga digga intirphonne mesen, nu Kafatse telebijin ayidu sondu. Nu saata bona Tsaratsen yeke ike wuri yaum awe nabi tan Admas Petros da tan abdi debiti. Boqe darajen kaddo zorra irtendis woti issa woshe mankendis tatisi boka be iyezen boqe zorre komishinere na Billeni Gebremedini. Woriya tukenere Fana Broadcast qabe atum dorchai qada kako haiboto. Boqe zorrendis woto shencha, bokane boka kesi woto shencha bonnoses, irtendisko zorre atsendi tatso shencha bonnoses, kisembe. Sume irta deen atsende, gatsatu ko shencha boqe zorre Ethiopia eese elqe, qate sume irta deen atsendis kalso shenche zorra, zorre madrika kisennes, Bahar Dare katami qarroy deennes, kisembe. Komishinerazi madrike sumi nashenneri, boqe zorra gamme, piye atsendiko, lagtiri bonno shencha bonnoses, boka kalso shenchane, irtendis onse boken to shencha bonnoses, kesembe. Topis irtiso shenche erqay, abtito shencha, irta woto shencha, bokendis baqa kaya doy woto shencha, bonsi kesir bonnoses, arsisembe. Are gatse ajenda deenbe eese, atsendi deen dobako, zorre boka amo shenche elqa, chiso shencha kita kititiri bonnoses, elqisembe. Zorre bokendis bo oseren, suma kaye irta atsendisko, gatsito shencha, boka kesiri bonnoses, kesembe. Zorra kallos atsendis, gatsito shencha, sume irta deen atsendis kalso shencha, muranendisne, politike partendisne, mashnaa, boqe ganna goyne babendis abtito shencha bonnoses, feshen atsendiko, kesembe. Atsa mirde bariqa um isiqa sinen wokise kita nagiso siris Talle worade fatse tsafe keta nashen. Robe mirde barire iyezosi kalsosi qalane miniko sume deenersko bonsen. Woriya tukenere Kafatse tate dans qabe da kako haiboto. Talle worade ko erebun merdire iyezosi kalsosi qalane domisen mirde baris wokisos kita wutteta beston weyners Talle worade de'os isse isen diko nashen. Worade fatse tsafe keta, omtika omti barako, akon weynersko, hizbendisi haptisen wokise kita kititon deenersko nashen. Talle worade de'osen diqan, atsena Frehiwoti Gezany, atsena Mabrate Wolde Mikaeli, rencha naziko Worqu Haile, bare bori mirde bara akon deenersko nashen. Bariqa basine bare kete atsisiko nagri, fatse arien deen atsende danqan optos wosa, kite sumi besson deenersko elqisen. Eriqa eribon merdiri, iyezosi elqane, bori uten atsendisi bursane, bulten maise kita mini kititon deenersko elqisen. Eren onse wuteta tapison weyners, goshi qaisi elqa, emenendi, boriqa diris kaise kita miniko hamoshersko elqisen. Talle worade fatse tsafe kete halapmazi nazi Milyoni Takeliko, worade mirde bara omtiqa omti akon weynersko utisen. Eriri gamme fatse teqoamendi barisi sinen wokisane, ashdisko wosdi gatsi, fatsos kite sumi bonen tatisa gaane gatsisi immon deenersko elqisen. Fatse balemuyendi aris diqise kita kititon deenersko nashen halapmazi, barisi sinen wokise kita hizbendis haptisi, mirqe sumi deenersko kelisen. Worade sheni deen atsende merdisi um isika sinen wokise kala gao shencha, rencha, agobera gatsis tato shencha, elqa um ise kita kititon deenersko utisen. Kililis aqiso sabe, Doktor Engineer Negash Wageshine kalisen kilile mes mese kite halafendine, nantine boken kititosi katame korderisko keriko ben. Woriya tukenere kilile tate dans qabe atum dorchai qada kako haiboto. Irse mestedadera Doktor Engineer Negash Wagesh, Bonge katami kolidere limate kita keri beennes elqisembe. Kilile mestedaderazi Doktor Engineer Negash Wagesh, grupenden abti kalib, kilile mese ukurendine, alafen deen atsendiko, nante ente taren qarroy deen kitendisko, kolidere limatendis keri beennes, kesembe. Katame gorti qay ammoy shatti bori bonnose, kolidere limate, kolleji qay ami shatti bonno shencha, 2.34 kilometira domsen, limaten de kita, onse boken wure sumi deennes, kisembe. Bongi katami kitittoy de'en cile kuye maysa, maysoshe kiitendis keri be'ennes isenbe. Kitittoy de'en kolidere limaate kiita 18 kontrakterendine keze booren qooditi kitittoy katame kolidere limaate kiita 470 atsendiri kiite boka firqisennes keri be'en atsendiko kesenbe. Nantinde shoygali katame kolidere kiita 160 miiliyene bira kesa kiite sumi kitittoy de'ennes isenbe. Katame kolidere limaate kiite tiritiri, eletirike bokendine, telekome bokendiko, haaxe bokendisne de'en saykile boka de'enendis kitittoy kiite wursethe sumi de'ennes kesenbe. Rise mestedadera dokter injineer Nagash Wageshi hare ente sheeni nashenneri wursethe sheeni yeke kiitendisko onsisi kitito shencha yeke boken kiititen sumi minthi kiititiri bonnoses kesenbe. Bongi katame zorre keeta nantine keren tansa kezine enten kestantha sapmine uten gubaane katame sheeni kiititen kiitendisko keriko be'en. Ere gubaane katamis aqiso satsendiriko ukurako imen. Woriya tu keneri Kafatse taate danskabe ambai gizay qadakako hayboto. Bongi katami zorre keeti nantine taren tansa kezine enten kestantha sapmine utes gubae sumi zorre keeti tosa firqosabi nazi Axinafu Wolde Xadiqi nanteshane tansa lapme tophie enten kiita wursen irporta ebones onse waana waane elqendis nubo oseren katame zorre keeti ente gorti obde taren gubaya ga'a arsi sostendako keze taren gubaya ga'ennes nashen. Haren ansa keze katen wursen kiitendis elqiti woshti kiititi wursennes hizbendiri gaatsa imoshencha yekeke hizbendiri obsi kiita kiitita wursennes alafmazi de'en boqi ima kiita kiitita wursennes arsen. Katami aqisose dantose issise de'en atse zortiten gortiqay tattose elqen dishiqay qayir bestosen diqay kititose keeta atse xaafe keeta Bongi katami dambane do'a bestose isporte xaafe keetendine Bongi faxe xaafe keetendine yekeke xaafe keetane iten kiitendis tatisi waana tosa firqosabi nazi Axinafu Wolde Xadiqi qabele zorre keeti woy zortoseren saaten woy tuukendi de'ennes hizbe danqay oca qayennes elqisen. Onse aqe ocendis wosha immose ganche elqa woshtenes goc qaysen. Won kiita wuren irportane yekeke elqende sumi zorre keeti abalendi bar de'en elqis yekisen qayen ocendine elqendisne zorre keeti tosa firqosabi naz Axinafu Wolde Xadiqi wosha imen. Bongi katama aqisose nanteshane tansa lapme tophie ente kiita kiitita wuren irporta Bongi katame kantimazi nazi Asmamu Addemi ebones woshtane ebon irporte sumi mese zorra qarennes bestoseren yeke aqe gorti yekeke seneden eboa kiite tatni ukira imennes zorren iti tatisennes arsen. Ententen beston den pholis beske wonjalende kiitendis wokkisi hizbendine habti kiititi hizbe pholisa medha naagiso serisi yezzezen mesen Solomon Ayliko. Nanteshane tansa lapme kiititen kiitendis woshibey nanteshane tansa nandirse elqe sumiko zori onse wuxxeta xaafisen pholise abalendiri isse daraja daakiko kiitako kiititen. Woriya tu keneri Catti worede taate danskabe daakako hayboto. In madreki tuuki fiqe tosa ga'en woradis aqisosabi mesen Solomon Ayliko beshe omtende sheni kaddon den hizbende bahilane dambisi beske ganche wonjalende kiitis wokkisiri hizbende baqa besha koytiso serisko utisen. Hizbe pholisa akisi hizbis issa woshen wonjalis wokkise kiita akon kiite akala kadiko kalo sherisko utisen. Gamme qabalendiko pholise xaafe keeta neyitsi mirqe sumi debako seriqa ubtata kadisen. Zal'e bokendisi iqissosi gamme diqiri habti neyidhos hizbisi medhiri yarencha hizbiri ibire boken gaatsa immosi omte bokis be'osi patrolendisi um'i ganchisi koiren wokissos bokisi kitittos taxaqendisi darajjai neyitse kiita mini hamosherisko utisen. Hizbe diqisi dihtissosi koitke woriya obsosende sumi marke tsalmako hamosherisko nazi Solomoniko utisen. Yekendis habtisen madreka miniko hamosherisko bare elqako nashen. Koitissos wosañ kunete mereja digge kiitiri maaddos goliri tate boken hamosherisko elqisen aqissosabi Solomon Ayliko miniko kiita hamosherisko elqisen. Madrekisi habti tsalmisen Catti worade diggane diggisi naagisane milishe xaafe keeti halafmazi Meshesha Mekuriko digge mankiri gutilende baqqa beshshabe iyezen. Wonjalisi wokkisiri ore diggisi tunkitke boken tsalmisiri koytusi serisi gutila ba baqqa kesu serisko elqisen. Polisende kiita kaali be'os kiita miniko hamosherisko utisen. Worade polise xaafe keeti toye alafmazi kaale inspekterazi Getinet Damusiko wonjalane ganche kiitiqa xilen phorendisi hizbiri kadisiri ba baqqa keso shencha hizbende maada koytiso serisko utisen. Onse darajane de'en qabale polise xaafe keetendine erencha onse kiita pottosendi qabale muwaqerindiri shillimaatako imisen. Daakane polise kiita tate boken tsalmison onse daraji de'en polise abalendiri isse daraje diqako imisenerisko Catti worade taate danska nu danen merijako besen. Mesen nu televizin ayidhosondo han saboniri yeke yeke woriya intini konson intine habta dena bitani admos kutbosda eken nu programane habta denu ti taafen diggen.